اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана барал дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث الثامن, барал долу хьадис. عن ابن عمر رضي الله عنهما, Ӏумар кӀантера ду хӀара хьадис, Дела реза хуьлийла цаьран шинне, Ӏумарна а, цуьнан кӀантана а. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла дийцина хьадис. أمرت, боху Делан элчано, أمرت, соьга омра дина, ала мегар ду, суна тӀедиллина, أن أقاتل الناس, нахаца, царна тӀом бе аьлла, حتى يشهدوا, цара тоьшалла даллалца, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад АллахӀан элча ву аьлла цара тоьшалла даллалца, ويقيموا الصلاة, цара ламаз даллалца, ويؤتوا الزكاة, цара закат даллалца, тӀаккха цаьрца тӀом бе аьлла, шега омра дина боху Делан элчано. فإذا فعلوا ذلك, и вай багарбина белхаш бича цара, цара Дела цхьаъ вича, элча бакъвича, цара ламаз дича, цара закат делча, боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, عصموا مني, цара соьх лардина, цара соьх кӀелхьардаьккхина, دماءهم, шайн цӀиш а, шайн синош а, وأموالهم, шайн дехнаш а, إلا بحق الإسلام, исламан хьакъаца доцург. وحسابهم, церан хьесап, على الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀехь ду. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис Бухарис а, иштта Муслимас а дийцина. Цул тӀаьхьа хьадисехь أمرت أن أقاتل الناس элира. ТӀаккха АллахӀан элчано боху, عليه الصلاة والسلام, шега омра дина лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, أن أقاتل الناس, нахаца, царна тӀом бе аьлла. Кхузахь лууш болу нах, уьш керста нах бу. Керста нахаца царна омра дина тӀом бе аьлла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчане. حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Цара, оцу керста наха, Дела цхьаъ валлалца, иштта элча, عليه الصلاة والسلام, бакъ валлалца цаьрца тӀом бе, ويقيموا الصلاة, цара ламаз даллалца. Ламаз даллалца боху хӀун ду? АллахӀ Дала шен бусулбачу нахана, шен лайшна тӀедиллина долу фард пхиъ ламаз кхоччуш дан ма дезара, цара и даллалц, цаьрца тӀом бе. ويؤتوا الزكاة, цара закат даллалц, цаьрца тӀом бе аьлла омра дина. Закат а, ламаз дӀадаьллачу тӀехьа, цунна тӀаьхьа догӀуш ду закат. Закат а коьрта ду цхьаболчу нахана, дуй цхьаболчу нахана. Цхьаболчу нахана шаьш закат дала деза а. Амма хӀара коьрта ду. Ламаз дӀадаьллачу тӀехьа хьахош ду закат. ТӀаккха хӀара закат хӀун ду аьлча, доцца аьлча, хӀара сагӀа ду-кх луш. Хьайн лаамца луш долу сагӀа дацара. Делахь а хӀара сагӀа муха ду, хьайна лаахь луш, хьайна ца лаахь ца луш дацара. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулбачу нахана фард дина тӀедиллина ду хӀара сагӀа. ХӀара сагӀа муха ду, нагахь санна хьан даьхни, хьан бахам а закат лучу бараме хьалакхеттина балахь, тӀаккха хьуна ваджиб ду, фард ду и закат далар. И закат дала хьакъ долу нах буй, закат догӀуш болу нах буй, оцу нахана дӀадала дезаш ду закат. Цул тӀаьхьа боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام: فإذا فعلوا ذلك, и вай багарбина белхаш бац, Дела цхьаъ вар, элча, عليه الصلاة والسلام, бакъ вар, ламаз дар, закат дар, и хӀума цара кхочушдича, боху Делан элчано, عصموا مني دماءهم وأموالهم. Цара соьх лардина, шайн цӀиш лардина цара, وأموالهم, шайн дехнаш лардина боху. ТӀаккха цӀиш боху лууш дерг хӀун ду? Иза синош ду-кх, цара шайн синош лардина, иштта шайн дехнаш лардина боху. إلا بحق الإسلام, исламан хьакъаца доцург. И боху ду хӀокхахь лууш аьлча. Масалан, оцу стага и вай багарбина берриге белхаш бинехь, оцу стагана цхьанний агӀор зе да мегар дац. Оцу стагана цхьанний агӀор зе дийр дац, нагахь санна цо исламан динан хьакъ дохийча бен, боху. Амма цо ислам динан хьакъ дохийнехь, тӀаккха цунна догӀуш долу таӀзар дийр ду боху иза. Масалан, цхьана стагера тӀаккха дин чуьра ара волуш волу цхьа болх баьлла цуьнгара. И стаг тӀе а кхайкхина, цуьнга тоба дийр ду. Нагахь санна оцу стага тоба дахь, الحمد لله, дика ду иза. Амма нагахь санна оцу стага тоба ца дахь, и стаг вуьйр ву. И боху ду кхуза лууш дерг. Цуьнан цӀий тӀаккха хьанал хуьлуш ду цо тоба ца дахь. ТӀаккха и ду кхуза лууш дерг. Исламан динанна цо хьакъ дохийна мел доцу, цунна цхьанна а агӀор зе дийр дац боху ду иза. Цул тӀаьхьа وحسابهم على الله تعالى элира, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хьесап дийр ду оцу нахана элира. ТӀаккха кхузахь луург хӀун ду, масалан, тӀохале бусулба а йолуш, амма кийрахь даг чохь мунафикъ волу нах буй, оцу нехан бекхам а АллахӀ Дала бийр бу боху ду иза. Амма бусулба наха хӀун дийр ду, хьан гуш долчу хӀуманца хьукум до бусулба наха. Масалан, стага ламаз деш валахь, Дела цхьаъ веш, элча, عليه الصلاة والسلام, бакъ веш валахь, закат луш валахь, и стаг велча, масалан, боху вай. И стаг велча, лийча а вер ву иза, бусулба нехан кешнашка дӀа а вуллур ву иза. Амма цуьнан даг чохь хилларг дуй, цуьнан и хууш АллахӀ ву. Цуьнан даг чохь къайлаха дерг хууш АллахӀ ву, цуьнан бекхам а АллахӀ Дала бийр бу боху ду иза. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.